Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Comme chaque semaine, on est ici, Bassin Labou, dans cette émission qu'on appelle Parole d'artiste, hein. À demi. Parske ou la tronp shomin, ta, la, ou parti loin. Sé sa. Ant Bassin Labou é Bassin Bèf. Mé la, lé loin, Bassin Bèf, sé de lot koté laba. Mé koman la vi té ékri Bassin, ma mont dan le basin, moin. Ah, ou la parti Bassin, oui. An fèt, ma tronp de basin, donk. Ah la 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 la. É la, oui, é ben, parske nou na osi Taratata avèk nou. Koman i lé ? Oui, oui, Taratata, é bien. Taratata, Taratata. Taratata, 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 Taratata. Koman i di, hein, mé kisa lé la, la ? Kisa lé la, la, Taratata. Soiré, demoun té inproviz, mé té vien. Hein. Ben, mi invité in ta ti soiré pou alé shanté, pou in pé zot komik. Dan reggae, dan reggae, seggae, oui, mi èm bien. Séga osi. Oui. Dan séga osi. Ben, mi té influansé. Ben, big up Madonna. Oui, alor, hein. Ben, fé ke, ben, le dezièm, li la repans amoin. Ah, ben, dakor. Ben, la lang. Moin la fé in ti featuring avèk Taratata in kou. Ouais, ouais, ouais. Donk, voilà, té inprovizé, épi ben voilà, koi. É Naty, ah, ou la u dot morso avan, ou la u lokazion de shanté dé morso isi, ou lé toujour dan le raga mèm, ou ? Pépé le kolabo, tchatchi mon do. La lang na poin lézo, alé tchatchi mon do. Alé tchat, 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 tchat. Kontinié miolé, parèy le sab. Alé gout sa, ankès sa, aval sèl-la. Di amoin franshman, ou té atann pa. Un adepte de la graine tendre. Tendre. Li lé ajité. Oui. Dakor, dakor. Li lé ajité. Li lé ajité. Ouais, voilà, voilà, voilà. Fo bien sekoué. Fo bien sekoué, fo bien sekoué. Ouais, mé si sekoué, ah, li vien pli ajité ankor, ah, li vien défoi. Pli ajité. Oui. Dakor. Vo mié pa tro sekoué. Ouais, ouais, madam lé laba la, non ? Hein ? Vo mié fé mont pa la pil. Madam lé laba la, hein ? Oui. Fé atansion sak ou di, hein, parske madam laba i gard anou. Koman i apèl madam ? Guylaine. Guylaine, nou fé in ti koukou à Guylaine ki lé zis an fas de nou, lot koté laba, dèrièr lé kaméra, de lot koté. On fé an plis, ben, le moun i èm kozé. Ouais, ouais. Mèm, oui, natirèlman, trankil, le moun i koz. Ah la la. Donk la, a in moman, li la pou fé an plis, moin. Ah, é pou fé koz demoun. Kom diré mon papa, eh, kan la mèr i bat, fo lès ali bat. Sé sa. Hein ? Amoin, mi èm fé bat la mèr pli for k'i fo. Ah, dakor. Sirtou landroi sa mi abit la. Aïe, aïe, aïe. Bon. Na la mèr laba ? Na la mèr. Na la mèr i abit, la mèr lé dèrièr shé moin, donk, kan li done rosh la, la port la kaz i tranm laba. Ah bon, alor. Fo avoir konfians avèk koup, hein. Ah, i fo avoir konfians. Fo avoir konfians, sé la prèv, hein. Ah, an tou ka, zot dé zot i èm azot, hein. Ah oui. Hein, lé gayar konmsa, hein. Ah oui, la moul. Lé zoli. Lé zoli, hein, lé bon. É di bon, le fé in ti big up pou fé la fami, in afèr konmsa. Bon, pi dir bonjour à ma bèl-mèr, Elvie. Asti. Non, Asti. Èl la fine tronp le non de bèl-mèr. Atansion aou, hein. La ou sa gingn koz. Bon, talèr kan sa rant la kaz la, hein. Épi ma momon Gastrin Paulette. É mon papa, Richevé Francelo, Jessie, Olivier, Patrick, Corentin, bizou, bizou.